भाई, सोरी ने कल कसी मारी वेगा, कई लंबा जाई रहा है, देखो। आवन दो, आवन दो, मैं नाना ने अबे मेलूं। कई भाई सुनमान, कई होते बेटी ऐसी? सुनमान, कई बोलूं रे, फोन आयो तो, थार जीजी रो फोन आयो तो, कई मारी देखा उन्ने, बोले रू रोई री थी वा। तू जाई ने देख वां कई कर रो जमाई, का दारू पीने मारी रो, कई बात है। फोन आयो तो वणी रो। अरे जमाई रा तो है नी, टांगा तोड़ी ने घर में बेवाड़ दूंगा हूँ पलंग पे। जावन दो मने, अबार ज देख री रूं। मने लगे कोनी, मार बेन रे हाथ लगाड़ियो, मैं टांगा तोड़ी ने मेल दूंगा हूँ, जावन दो मने। ए बेटा, लड़नू कोनी, तो हमजाड़िया जाई ने, हमजाड़िया तू तो। लड़नू कोनी, आपणे लड़ेगा ने मिलेगा ने, एक रहेगा ही तो। पर हमजाड़िया के मार जे मती। अरे, रोज री बात वई है, ये कई बात वे गई? एक दिन वे, दो दिन वे, रोज रोज लड़ाई वे। आज तो कुटी है ने, हैं? अबे मन जान दो। अबे लिख रू देखो। अरे दीदी, क्या जमाई वो? ए, हाड़का तोड़ दूं आज तो मूं। लायो हूँ लकड़ी। ए, थने मारी, हैं? मुंडू लाल कर दी तू मारी मारी ने। चल वताड़ तो। अरे कोनी, मूं तो पड़ी गी थी, मारी यारी कई कोनी, थोड़ी घणी लागी गई, वा तो खाली दई पाड़ी, ते वणा नशा में था अभी। बस, और वंती कई कोनी। अरे कई, नशा में के कुटेगा कई, हैं? मुंडू लाल कर दियो थारू। ले चल उतार, क्या है, क्या बेटो? हम पे ने। अरे कई कोनी, बात खत्म हुई अबे तो। अरे इस तरह कैसे बात खत्म हो जा, हैं? हाथ कैसे लगा लिदो? ले अलग वे, तू तो नहीं वताड़ेगा, यां ज वेगा घर में, अबे जाऊं देख टांगा तोड़ी न आऊं। ए पर मारी बात तो हुण। आह, आह, घणो जोर दुखी रू रे। ओहो हो, ओ। हाँ? हाँ? No, no, no. ये क्या दीदी, मेरे आने से पहले ही पिक्चर तुमने तो सेट कर ली थी। अरे तो मारे देगा, तो मारे हाथ में जो आवेगा, वंती दूंगा हूं तो। हाँ, तो मारे दीदी एड़ा थापड़ री, तो मारे हाथ में आई गयो वेलण, ने वणी मेरे पड़्यो तो आपणे वो तवो रोटी करवा, दीदी माता में, तो जाई पड़्या हुंदा। हाँ, ठीक है, वई गया अबे तो लू उतरी गई, नी तो मूं सर्विसिंग कर देतो अच्छी तरह ती। हाँ, या तो थे कर दी सर्विसिंग, अबे कोई दिक्कत नी वई। अबे अतरी गाड़ी जोर ती नी चालेगा, नी तो मूं करतो नी सर्विसिंग तो अलग ज वेती। कई जमाई वंशी क्या है, नी तो मूं है नी, ला तो लकड़ी, उतार देतो लू उतरी। वाह, ठीक, चालू मूं, फेर कदी जरूरत पड़े तो फोन लगाई जे। एक एकम लू उतारी तो एक और आई गयो दादो। के दोई बहन कुटो को, के मने अबे कदे हाथ नी लगाड़ू।